Joto no phai kaham, Jora ni Khorang TV channel nai tongnai takhum khorang, tini yo chung ro phai ye souhphai ha Kanchanpur ni bo jang bo Gramin Bank samo keha tini aichu wo chini takhu nouh bara tongnai rao nouh kham ye, aska sama nouh kham ye thanngmo chung khu posouh mai ye tini taoh wo chung phai ye souhphai ha. Hing khe chung taoh wo brao ni khuding yo song ye khnari nai, kma kma kham ha la. Hing khe tini yo je nung nouh bara to ro wo tongmo, hing khe mphuh nching yo tong klái, aja nai di. Lai thanai manching yo. Ta phai sini. Lai thanai manching yo ne? Hing khe nung bo khammon somoi yo le nung kmang bo sir ya, bekhe poila wo nung bekhe ho ni nouh kham mi hing nung bekhe sitham na khe asuh bai ksamon de na nung ni sini jer sim de. Sa bo no details sara. Aini pal ro bai ksa. Hing khe nini room wo khe nung sa de tong na spo spo tong? Aini pal khe, khe ni kau aini. Ta bo bung le, bung de khe? Bung khe no. Nung khe no thanng tong mi. Emne nang khe no room keha de? Nang khe no yo room keha wo tong? Aja nai di. Hing khe nini mung le kma? Noresh. Bro ni? Simlong ni. Nini khe? Dravid. Bro ni aja nai di. Simlong ni. Acha. Nini le kma kma jat ma kham ha la? Mobile thaiha, hing khe se all document, hing khe se all dress, mairung, muiprung, ro hano kham ha jota ro. Mobile thaitham, aini pal ro bai khe le thaitham. Nini pal ni mobile pho aro wo tongmo? Thainoi brang, brang so thaiha. Hing khe tre tre manoi khunoi rang rao le khamo de? Khamo, rang khe bo 10,000. Rang pho khamo ne? Hing khe ri rao kma rao abo dei ma rao le khe tini nini gas rao le kham de kham soi ha? Gas ma le tuikhouh la ruhmai ha, tele lo kham pai ha, gas ma chouhmai ruh ou. Pen kotai ang sumo pen chouh pho mai ruh ya. Pen kaha chouh kha tong. O pen ka ye nung khe ksumi abo khe, jokhon nini nouh kham tha khe nung khe, jabo pen kaha kamo kamo khe baihkhouh ye, ro baihkhouh ye nai tha na khe. Hing khe nouh hor bu to tha khe mai ruh nai tha. Acha, hing khe abo khampaimo ni yakgu khe tini thana staff de fire service abo rao le phai de phai? Fire service phai, bo kham thoh bo no phai ha, brang le phai le mthoi phai ha, bo jang le mai slái ya tha. Mai slái ya ne? Chung tongmo ma khampai ha. Hing khe mairang lota rao bo pah khampai ha? Mairang rao le tong de tong? Mairang tong, mairang 10 kg, 15 rao nai. Abo pai ha. Hing khe bo nouh bagra le aphon somoi le bro tong klái? Bo chini nouh bagra khe, bo khe bini doctor laima bo le exam ri tham phung khe. Ma mung ya nang nouh bagra ni mung khe? Subon Chakma. Ajan hai de. Subon Chakma. Subon Chakma ta aphon to de. Subon Chakma. Hing khe bung le bo nouh khampai phuh de souhphai na nouh khammo ni jora wo de? Bo le khampai phuh de souhphai. Souhphai. Chama ba bo le. Ma hing sa le hala khe nouh bagra bai le? Akoi ma se samai sni kham thamo ba. Ma hing sa le mai si ya kho. Taoh jora nang nouh khammo ni GD entry kma abo dei ma rao le ri de rimai ha, lekha le rimai ya kho taoh jora le? Rimai ya kho. Rimai ya kho, rinai ne? Rinai. Acha. Hing khe nini le jang phai se nung taoh le nung? Nini le kma kma kham? Ang khe dress rao, uniform rao, mairang rao, hing khe to kola loh ha ro tongmo han ha je, ro tongmo suh loh kham ha, hing khe no thanng tong. Je aini document bai kotai pen kaha kamo tino khe. Document le nini le ma pho kham ya na? Ma pho kham ya document le. Hing khe nung pho buktui ni yo? Simlong ni. Simlong ni. Hing khe ro mairung rao kma rao nini pho toimo tong ha na? Chung phasang ni pal. Acha. Mphuh nching tong no le? Ale, lai thamo bo se gas ni ching. Ro le kma jat ma samung tang tong ro tongmo la? Ang khe Sukneswara College. Sukneswara College ro tong ye lai so tong kau khe? Acha, bsa semester ro? First semester. Acha. Exam pho tong? Exam pho tong ha na? Exam tongmo taoh uniform bo kham tha khnai sa tong khe. Ma jat subject? Ma tang history. History. Acha, acha. Hing khe sa ye khnari ha, ang bo ye, taoh khe tre keha jang, jang pho no room khamnai tong, jang bagra phai di room khamnai. Jang boro le khe kroi, ma tang kroi de, bro. Boro khe bro kroi. Hing khe jang phai di jang. Boro wo. Bo khamnai bagra. Nung de, jang phai di. Hing khe nini nouh kham bo le nung le bekhe si ye, nung to boro wo kham phuh kroi na, nung no tha tong mi na ou. Hing khe nung le bekhe si ye ro souhphai mi? Ang khe o bata song ye call khe ye, na ye phai mi. Ta phai se nung. Hing khe nung no le poila le kma hing sa mklái? Nouh ma se ang pho mai chá tong mi call khe ye. Nouh le lo khampai tha ha, nouh bara khampai tha ha hing sa khe ang pho mai chá tongmo no. Mai nai bkha ging yang mo de khe ye, ong ye asuh khe bini scooty bara rao la ye. Phai le ha. Bsa jora rao phai ni bsa taimo nung no sa, ang no samo le jebo time nai ni ya le si ya. Khna khe nini bkha wo le brekhe ma la? Akoi mai chá tongmo se chámai ya kho tha hing khe. Ongkha bikhe, akoi loh mani ro, loh se loh ha mani joto tongmo ro, je document, document pho Aadhaar le ro khna thanngmo hing khe loh ha bo suh mani le ro, ro loh ha, akoi chule nouhkhong kha tongmo baska ro, hing khe ro mani tongmo loh khampai tha hing sa khe, akoi ongkha bikhe, ongkha gling lang khe no, ekdom bini scooty spo ni mai, abo sign ye, khaila na tong. Document nung to Aadhaar ma khna himo le Aadhaar le kham tha da? Aadhaar khama mai ya. Tre document le khe? Tre document kha ang tina tham. Nang tham ne? Abo khe computer class thanng phuh wo tinangmo, aro computer class thanng abo ang computer class thanng khe aro kam na uska. Hing khe aboro ang matang aboro suikhouhmo wo phih khuna tham. Hing khe nung to ro bara tong ha, ro bara tongmo khe nung khe computer snung tong klái? Computer snung tong. Nini para khe bro? Simlong. Simlong. Hing khe rumo le nini rumo le document khui ye tre kma kma mairung krao kma abo rao le kham de kham rang rao le? Kham ha mairung 50 kg, akhe rang khe cash matang bo ang nouhbara dam rao ri nai, hing khe computer monthly fee rao ri nai hing khe 7000. Abo. Hing khe muikthung thaikthung abo dei ma rao le pai timo rao tong de? Muikthung rao bo loh khna pai thanngmo ang matang phut phai nai hing khe thanngmo ba. Mairang lota abo dei ma rao pho no tongnai tong de, gas rao? Loh ro se gas, gas rao loh se ro, loh khampai. Hing khe abo ni khui ye tre cooker kma abo dei ma tre electric ni mani rao le tong de tong ni rumo le? Ro tong ou, loh se khampai ama se nuhphai si ya le. Loh khampai phuh wo souhphai thanngmo ba. Hing khe tre tre strainer rao kma kma tre tong hima rao le abo rao le? Strainer rao, hing khe table phathai ang no on timo, abo loh khampai. Suthai le bagra ni de nini de? Suthai khe bagra ni. Bagra ni, ri rao pho kham ha ne? Hing khe school, aini school uniform rao, jota rao, loh khampai ha na koi. Tre, hing khe bo bangma koi broi rao mani le bangma ba. Abo dei ma tre ja ja rao pho loh khampai ha. Hing khe tre bo ang ksumo, emne ksumo bo no o tinamo le bang ya kangni kangtham. Bo emne snuh snah no tina thanngmo para rao le. Hing khe te mani khe ro loh khna bai thanng abo rao loh khampai ha na. Hing khe nini khampai ye bo, nini mani khampai ye nung ro phai ye police rao bai, fire service rao bai ri ye ma de malai phai na, brang thanngpai phuh de souhphai nung le? Chule thanngpai phuh wo souhphai. Thanngpai phuh ne? Hing khe taoh on jora le nung kma jatma khenai hing ye choung ye tong na, thana wo de, GD entry de nai kma brekhe khenai abo rao le? Bo chung bo chini mani rao loh ha khe pai thanngmo bo ye chung ma suh chini bo ye nangkhruh ma bo ye, abo dei ma samchu. Acha, nini mung khe? Aini mung khe Laxmi Tariang. Hing khe khna khna, hing khe ro ni nouhbagra pho no chung tei phuh wo phai ye sa kauma le ma salai ha. Arphuh no bung betha khe nervous ong ye tong ou, nouhbagra ma ming si khe, bung le bara tong ya, bini le nouh ni manoi sing khe, jemon document bung doctorate si khe tong khe, abo bo panda wo bini tre nangmo certificate rao pho no loh kham ye tha hing khna ou. Ang bo panda wo brang no je bo chini student rao ro tongnai rao no je nangkhruh ni, nangkhruh mchu tongnai ba nangkhruh nai se chung bo no le. Hing khe bodei khe brang no tini document snam thei de ong, tini mairung mai kha de ong, joto bo no nangkhruh ye snam ri man bo panda wo, joto no nrao brao joto no kabo phi ou. Hing khe tini oro, bo student rao bai khe malai ye bo nouh khammo no malai ye kauma salai ye tongphai ou ro ni Kanchanpur region ni YBA rao, brang pho no nrao bo video ndi yo nang nuh nai abo panda wo, nrao bo video no pai ha ni nai tong man bo panda wo nrao no kabo phi ou khaksa. Tini yo bo Simlong ni nouhbara tongnai rao, tini student rao brang ni nouh khammo Kanchanpur ni YBA rao thanng ye malai ha. Hing khe malai ye no kma khe nai kma suh nai le, document kham ye thanngmo rao tini nouhbagra bai salai ye abo rao no buju khe man bo panda wo haba lalai ha. Tini tosil de, tini SDM de, hing khe tini GD entry khenai de, abo dei ma rao kau kma no tui ye bo student rao bai khe ye thanng ye salai ha, Kanchanpur ni, Kanchanpur region ni YBA rao. Chana chana.